Hallihallöle, i bin's wieder, euer Blaster-Ingenieur. Und da ha mer wieder des Schlachtfeld da vorne von der Recon Mark 2. Hab i ja beim letschten Mal ja versproche, dass mer da die so mache, dass se für halblange Darts auch taugt. Da gucke mer jetzt mal, wie mer das machet. I glaub, da der Großteil von dem Kruscht und den Kruscht baue mer erscht gar nimmer wieder ein. I glaub, das brauche mer, das brauche mer alles net. Des könnt mer eigentlich au glei. Vorsicht, dass mer das Federle net um die Ohren fliegt. So. Ich muss wieder überall was, ich muss wieder irgendwo suchen. Da hab i ehrlich gsagt kei Luscht drauf. Hey, komm schon raus, du Kruscht. Gott, das nit raus. So, das. Der Kruscht raus. Wo hat das Federle dazu gehört? Das hat da dazu gehört. Der Kruscht. Kommt der Kruscht nicht raus.